ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱥᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱮ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱥ ᱥᱮ ᱨᱟᱥᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱯᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱢᱮ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱛᱤᱨᱮ ᱥᱤᱠᱷᱟᱹ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱥᱤᱠᱷᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱥᱮ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱫᱟ, ᱥᱮ ᱯᱟᱹᱧᱪᱤ ᱰᱮᱸᱜᱟ, ᱥᱮ ᱯᱟᱹᱧᱪᱤ ᱵᱟᱸᱫᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟ ᱵᱟᱥᱛᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱵᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱫᱟ, ᱯᱷᱤᱨ ᱯᱚᱛᱟᱣ ᱫᱟ, ᱯᱷᱤᱨ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱵᱚ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱠᱩᱢ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ᱾ ᱛᱚ ᱟᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱚᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱛᱚᱯᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲ ᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱲ ᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱧᱚᱜ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱥᱛᱷᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱛᱚᱯᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱫᱚ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱤᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱮᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱣᱟ ᱵᱚ, ᱟᱵᱚ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ, ᱢᱮᱱ ᱯᱟᱦᱪᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱹᱲᱦᱤ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱵᱚᱱ ᱪᱷᱚᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱦᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱥᱛᱷᱟᱱ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱛᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱛᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱳᱱᱟ ᱪᱟᱦᱤᱭᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱡ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱯᱟᱸᱪ ᱪᱷᱚᱴᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱥᱡᱤᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱠᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱮᱫ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱰᱷᱚᱠᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ, ᱡᱚ ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱦᱪᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ? ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱟᱨ ᱛᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ? ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱟᱱ ᱯᱮᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱭ ᱧᱮᱞ, ᱵᱟᱝ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱟᱹᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱦᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟᱣᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱜᱮ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱠᱷᱟᱡ, ᱥᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱜᱮ ᱠᱷᱟᱡ, ᱢᱟᱯᱷᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ᱾